Choxü̃ nangupetü ñaxü̃. Noxriama chapetawe namawa chaxũguxü̃ rü chaxü ñaxü̃. Rü ngẽma choxü̃ nangupetü ñaxü̃ nacüma chixexü̃ ñaxü̃ca̱x nüxü̃ chaxãxacüxü̃. Nixĩ ngẽmaãcü chaxãxacüxü̃gagu rü nüxü̃ changechaü̃ nixĩ ñu̱xma chape̱xewa nayaexü̃. Rü ngẽmaãcü ta chorü mama ta choxü̃ tarüngü̃xẽẽxü̃ nixĩ, chi chorü padrasto ta choxna ngü̃xẽẽ taxãxü̃ ñaxü̃. Nixĩ ṯacü nixĩ taxuxgüxü̃ nixĩ nüxna tanaxãxü̃ wüxi ngü̃xẽẽ. Chi chorü mama ta ñaxü̃, chi cha ta nüxü̃ charüngü̃xẽẽ chorü õxchanagü. Ngẽxgumarüü̃ ta ñuxre ngegüxe ñaxü̃ca̱x rü tügüna tadaugü ñaxü̃ taxutama ngẽma tüxü̃ ngupetüxü̃ca̱x. Rü muxũchi jovemgü rü ngẽma tüxü̃ nangupetü buãcü ta tixãxacügüxü̃ taxutama ngẽma tüxü̃ ngupetüxü̃ca̱x. Moxẽ tüxna chaxã ta chorü mama ñaxü̃, chi chorü padrasto, chorü papa ñaxü̃, rü wimexẽchi ñaxü̃ ngü̃xẽẽ choxna taxãgüxü̃ nixĩ choxü̃ tarüngü̃xẽẽxü̃. Notürü toguemachigü jovemgü yexü̃ ãxacügüxe rü tümaca̱x rü taxü̃ma ngechaü̃ nixĩ cüna erü taxuema ta tüxü̃ aixcüxü̃ tarüngü̃xẽẽ wimexü̃ nixĩ ñaxü̃ca̱x. Nixĩ cha chorü papa choxü̃ tarüngü̃xẽẽ ñaxü̃, chi chorü mama nixĩ yexeraãcü chape̱xewa meã nayaexü̃ca̱x ñaxü̃ chorü õxchanagü ñaxü̃. Rü ngẽmaãcü cha woo nixĩ ngẽma choxü̃ ngupetü rü Tupanawe namaã charüxũ ngẽma chorü famíliagü ñaxü̃ nixĩ taxuma ṯacü nüxü̃ ngupetügüxü̃ca̱x. Nixĩ ya toguemachigü tüxü̃́ nangupetüe wüxi ngechaü̃ nixĩ tümaca̱x ñaxü̃ cüna erü na nixĩ buãcü ta taxãxacügüxü̃ ñaxü̃ nixĩ tümaẽgü tama aixcuma tarüngü̃xẽẽgüxü̃. Rü toguemachigü rü tama chamaarü tümaẽ tüxü̃ tarüngü̃xẽẽgü ñaxü̃. Moxẽchi pa Mayix, toma nüxü̃ quixuxü̃ i ñaã curü dexa i cuchiga yexguma cupaguchiga ngúetanüxü̃gü i yauxchicünaruxü̃gü.